ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت اور پرانی حویلی۔ اے حویلی جہڑی ہے جی، اے ساڑے بہت ہی پیارے پاپا ہے جی، عثمان مانی صاحب، انہاں نی حویلی ہے۔ ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت اور پیاری حویلی ہے جی۔ کتنا پرانا ہے؟ اے 1960 نا بنتا وا۔ 1960؟ واہ۔ راشد شبیر۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ نی حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت چ فیر حاضر ہاں اج نویں ویڈیو کنی۔ تے موسم اج انتہائی خوبصورت ہے اور پیارا ہے، کیونکہ اج چڑھے ہوئے جھڑ، تے جھڑ اس طرح نے آئے وی کونی جس طرح نے ہونے چاہینے۔ اے صرف میل ہی ہے، سو مین کے ہے، اے بارشاں والے سین نہیں ہے۔ بارشاں والے اگر جھڑ پے ہونے سن نا تے سارا آسمان ڈھکیا ہویا ہے۔ اس طرح نے جھڑ کونی، صرف میل ہی ہے۔ اے پتہ نہیں کہڑے علاقے پھری جاسی ہے۔ باقی اس ویلے اساں موجود ہاں جی اپنے گھر وچ، تے گھر نا تساں چیک کری کنو سسٹم الٹ پلٹ ہویا ہویا ہے، کیونکہ پٹیا ہویا ہے مکان، تے مکان پٹنے نی وجہ سارا سامان اس نا آئی رہیا اتھے نیچے۔ اتھے ہن لگ گئی ہے اٹاں نی ڈھیری۔ اے اٹاں نی ڈھیری آہستہ آہستہ سدھی ہوسی ہے، سیٹ کرنا پیسی ہے۔ کمرے چڑھسن، کچھ اٹاں اتھوں جاسن، کچھ اتھے ہی ٹیاں رہسن۔ بعد اے ہے کہ انہاں نی صفائی شفائی کرساں، تے فیر انہاں کی دوبارہ سیٹ کری کرساں۔ ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، گرائیں نا ویو، بہت ہی خوبصورت اور پیارا ویو ہے جی۔ اج اتھے باڑیاں وچ ٹریکٹر وی اساں کی نظر آئی رہے۔ ہن ٹریکٹراں والے وی ایہا انتظار کری رہے کہ بارش ہووے تے فیر کنکاں راہیاں جان۔ کجھ باڑیاں اساں کبوتر نظر آئی رہے، او وی اڈری تے گئے نے۔ اے انہاں پتہ نہیں تراہ پیا یا ماڑا آواز آئی گیا۔ اے وی نسی تے ہن اگے پچھے جائی رہے۔ گاں ساڑی بدھی وی ہے بارش، پر کھائی رہی ہے سری۔ بکریاں والے کم اس شروع کری گھدے۔ اے حالانکہ بکریاں کھانیاں۔ ساڑی گاں اتنی نواب ہے نا، اتنی نواب ہے نا کہ او نیچے نہیں لفنی ہے، او وی کھائی رہی ہے سری۔ میں آخنا اس نیاں وی موجاں ہوئی گیاں۔ کیلیاں نے بوٹے نال پچھے جے کیلے لگے سن، او تے نیچے سن، ہن او اپروں جے نکلتے نے۔ اتھوں ہے کہ اساں کیلے لبھنے نہیں گے۔ او سدھا بوٹا نیچے آسی ہے تے فیر ہی اساں لبھسن، ویسے لبھنے نہیں۔ جی فائنلی اساں اس ویلے پہنچی آئے ہاں جی درونی۔ ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی درونی والیاں نی مسجد، ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت ہی پیاری اور خوبصورت مسجد ہے جی۔ ساڑا ہن ٹور جہڑا ہے جی او اگے آ بٹھروئی زمان چوک نی طرف۔ فائنلی اس ویلے اساں پہنچی آئے ہاں جی بٹھروئی نے مقام پر۔ تے تساں چیک کرو جی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پرانی حویلی۔ اے حویلی جہڑی ہے جی، اے ساڑے بہت ہی پیارے پاپا ہے جی، عثمان مانی صاحب، انہاں نی حویلی ہے۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیاری حویلی ہے جی۔ اے 1960 نی دہائی نی ہوسی ہے حویلی۔ باقی آپاں تساں چیک کرنے ہوسو جی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت خوبصورت بنگلے۔ جتنے خوبصورت بنگلے، اتنیاں پیاریاں مسجداں وی۔ پچھے جے اساں اتھا ویڈیو بنائی سی ہے، اس ویلے اتھا بورنگ ہوئی رہی سی ہے، تے اج اساں اتھا آئے ہاں تے اتھا تاں میں نا بنگلہ بنتا ہوا جی، ماشاءاللہ۔ اجے اس نی صرف چنائی ہوئی ہے، اگر اے تیار ہوئی گیا نا تاں ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت لگسی ہے جی۔ تے باقی اساں آئے ساں جی مانی بھائی ہوراں نے گھر، جتھے تساں تکو محفلاں لگیاں، گڈیاں کٹھیاں ہوئیاں، چھ ست گڈیاں کٹھیاں ہوئیاں۔ اج پتہ لگنا کوئی جشن ہے اتھے۔ ہن پتہ نہیں اس حویلی نا جشن ہے یا مانی صاحب ہوراں نا اپنا جشن ہے۔ اے ماشاءاللہ تساں تکو جی مانی صاحب آئی گئے۔ اج اساں کی اک گفٹ دئی رہے۔ ہاں، پتہ۔ بڑا پرانا گفٹ ہے جی۔ جس طرح انہاں نی حویلی ہے نا پرانی، اس طرح گفٹ وی بہت ہی پرانا ہے۔ کتنا پرانا ہوسی مولوی صاحب اے گفٹ؟ کوئی نہیں، سال پہلے نا اے میں بنوایا سا، لایا کونی۔ اچھا، بنوایا اس نے؟ او اے نکیاں تروڑیا وا، اس طرح مارنے رہے، کھیلنے رہے اس نے نال تے۔ کوئی چلسی وی؟ چلسی، چلسی، سب کچھ چلنا۔ اے آ چابی ہے۔ نہ، کھولی، ادھروں نہیں کھلنا۔ اس نی سیٹنگ کرانی ہے۔ سیٹ کرانا ہے اس کی جناب، دیو چابی۔ اے لو جی۔ بسم اللہ پڑھو جی۔ مولوی صاحب مالی ستے ہوئے سن۔ پٹھے پٹھے کمیں واسطے کہڑی بسم اللہ؟ گانے پچھو تے بسم اللہ۔ او، اے گانے تھوڑے لگے، حالی رکھن گئے وچ۔ اے پتہ لگا کہ بارش ہی رکھی رکھیا نے۔ اے مکینک ہی مالی سیٹ کرسی ہے۔ نہ، اتھا سیٹ اگے کری نا۔ جی۔ ٹی جیسی، بالکل برابر آ۔ چلو جی، اے ہن کھڑنے آ گیا ڈڈیال تے فیر۔ آخنے ہو تاں ہن سیٹ لمی کری تے رکھی ہونی۔ ماشاءاللہ مولوی ماہر ہے جی پورے۔ مولوی صاحب، اے جہڑی حویلی ہے تساں نی، پچھے چوبارہ اساں جا نظر اچھنا، اے کتنا پرانا ہے؟ اے 1960 نا بنتا وا۔ 1960 نا؟ واہ۔ اے جہڑا حصہ ہے نا، جی۔ اے والا جی۔ اے جو سامنے ہے۔ تارا بنتا وا۔ جی۔ اے 1960 نا ہے۔ ٹھیک ہے۔ ہاں، اے او اتھوں وائٹ توں شروع ہونا تے سارا توڑو توڑ، او اساں نے دادے نا گھر آ پرانا۔ او جس پر لکھیا، کہہ لکھیا؟ ٹھیکیدار؟ او ٹھیکیدار منزل، او اساں نا نانا لگنا۔ ٹھیک ہے۔ تے اس توں اگے اے جہڑا وائٹ پرانا سنگل۔ صحیح ہوئی گیا۔ اے اگے پیلا ہوئی گیا، اے سارا اے اساں نا، یعنی خاندانی گھر آ ساڑا۔ اے دادے نا بنوایا ہویا ہوسی نا؟ نہ، اے والد صاحب۔ اچھا، والد صاحب نا۔ اے تے فٹ ہوئی گیا نا؟ بس اسے ٹی سی ہے؟ نہ، اتھا کلاں تو مارسی نا اے۔ اچھا، کلاں لگسن۔ اتھے دو کلاں لگسن۔ چلو جی، مہربانی، شکریہ۔ کوئی مہربانی نی گل نہیں جناب۔ تساں ہن گھر ہی ہو؟ نہ، جلساں نا، تساں نال پار اچھنا نا۔ چلو ٹھیک، تساں آئی جاؤ فیر۔ چلو جی، اج اساں کم کرانا ہے گڈی نا، سیٹنگ شیٹنگ تھوڑی اس نی، او ٹاور ذرا اساں سیٹنگ کرانی ہے اپنے مطابق۔ انہاں کرائی سی اپنے مطابق۔ او فیر بزرگ آدمی سے نا جی، تساں جوان آدمی ہو۔ جی۔ تے فیر جوان آدمی نی سیٹنگ ذرا ہور ہونی۔ جواناں آلی ہونی۔ جواناں والی ہونی۔ ہن تاں کوئی نہ، بابے نا ٹیپ شیپ وی کوئی نہیں سی لائی، تساں آخیا۔ ٹیپ وی کونی، میں تاں آخنا اج میں چیک کیتی ہے تے گڈی چ مالی گٹھ گٹھ تاں کچرا جمیا وا۔ اوئے ہوئے ہوئے ہوئے۔ اے فیر پٹانی پیسی، ساری مٹی شٹی اک واری کڈھائی چھوڑو، سیٹاں اے پٹانی۔ میں چیک کرائی سی خادماں پاسوں، او آخنے میٹ اس نا نواں نو، اس نے اندر جا میٹ پیا ہونا۔ او خراب ہے۔ او خراب نہیں ہے، اس نے اندر جہڑا کچرا شچرا نکلنا نہیں ہے، دوا میٹ کھوڑلا نہیں جیسا ہونا ہے، مسجدیں جا پیا ہونا۔ ٹھیک ہے۔ اس طرح، تساں دوا آنو چمڑے والا۔ چمڑے والا۔ چلو، او لبھی جاسی، او لیدر والا۔ مسئلہ۔ تے تساں جلو فیر، تے میں وی گڈی کڈھنا، تے تساں نے پچھے پچھے اچھنا۔ ٹھیک ہوئی گیا؟ اتھے دکاناں پر؟ دکاناں پر۔ چلو ٹھیک۔ مکینکاں کول جلے آں نا۔ چلو ٹھیک۔ چیک کرانے۔ اس ویلے اساں پہنچی آں جی زمان چوک ماسٹر شیف۔ اتھے اساں آئے آں تاں اساں کی آئی گیا اطمینان۔ ہائے ہائے۔ اطمینان کو دیکھ۔ کیا حال ہے جی؟ اطمینان۔ اطمینان لبھا؟ اطمینان۔ انہیں تاں کتھے لبھنا؟ ہاں۔ انہاں پاپے ناں ناں آیا جی اطمینان۔ نہ شاید تاں وی آئی جانا اطمینان۔ اطمینان حاصل کرنے واسطے۔ صحیح ہے یار، باقی اے پچھا اساں تکنے کوئی آئٹم پیا ہویا اے۔ اے نبیل صاحب، سنا۔ میں جم لانا ہے، تے کوئی باڈی شاڈی بنانا ہے نا۔ صحیح، تاں ہی لوک آخنے اساں جم نی کیا ضرورت ہے، مشیناں تروڑسو۔ اور بادشاہ، اللہ نا شکر کرنا۔ ابھی پارٹی کرانے واسطے باڈی نہیں آئی آ سمجھو ہے۔ واہ جی واہ۔ آ جا۔ جا چاول چھوڑی جاسے۔ نبیل صاحب، کتنا ٹائم ہوئی گیا تساں جم لانے؟ مکی جم لانے ناں تقریباً 3 دن۔ ترے؟ پچھلے مہینے کہ اس توں پچھلے مہینے بجھیا سی جم لانے ہوئے۔ بس او 2 دن ہوئے گیا سا۔ اس بعد اے مہینے صرف 2 دیہاڑے جانے، تاں ہی انہاں نی حالت جیہڑی ہے جو ہوئی ہے، نہیں تاں بہتر ہوئی ہووے۔ انہاں کوئی نال لوانے ہو؟ نہ، نہ، اے آئی ٹھیک ہے، زبردست ہے۔ زبردست ہے؟ اے زبردست ہے۔ پچھلے دناں کیہ موٹر سائیکل چلانے سو ہے وے۔ ہیوی بائیک ہے۔ میں؟ ہاں، ہاں۔ کندا سا خالی گھنٹے واسطے۔ 2.5 لاکھ نا کندا تے 7 لاکھ نا دینا۔ تو کون بزنس کیتا نا؟ مارے حالی ویڈیو بنایا کندا اس نے حالی۔ ہاں۔ کیسا لگا یار؟ زبردست۔ کیسا سا تو آئیو؟ اچھا، جیہڑا نہیں یلو سا۔ جی۔ او ذرا اپگریڈیشن ماڈل سا، 16، 17، جس نے میں نہ بیٹھا سوا، او ذرا ڈاؤن۔ نارملی تساں چلانے کیا فرق محسوس کرنا؟ نویں چیز ناں مزا ہونا ہے۔ نویں چیز ناں مزا ہونا ہے۔ اے اچھا، جا انہاں اج سب بیت آئے ہو۔ اے جیہڑا 70 اج؟ نہ، نہ، انہاں نال جیہڑے آئے ہو۔ انہاں نال جیہڑے آئے ہو۔ ہاں۔ اے تاں کوئی پرانی ہے۔ نہیں، جدوں نویں کوئی چیز ہے شاید اس نے۔ اے تاں ہن پرانے نویں چلانے ہن نا۔ تاں انہاں نا مطلب ہے کہ اساں نویں چیز اچھنی ہے، سب توں پہلے چیک کے کرنے آں۔ چیک۔ یار، جس طرح کوئی نویں چیز اچھنی ہے، اساں چیک کرنے آں پہلے۔ اے ہن صحیح خالی ہے۔ تساں نی گڈی رہی گئی، باقی اساں سارا کچھ چیک کری گئے آں۔ تو پٹوانی ہویا تاں نبیل نی دے اوڑو۔ اڑے تساں وی کندی ہے؟ اساں کندی سی۔ سی، واپس کری اوڑی نے۔ واپس کری اوڑی۔ کیاں؟ بس تھوڑا منافع لبھا، دئی اوڑی۔ اچھا، بزنس شروع کیتا ہویا نے۔ ہاں جی۔ کننے دینے والا بزنس شروع کیتا ہویا ہے نا؟ منافع انہیں کیہ لبھا۔ ہاں، انہیں کیہ لبھا، اساں 3000 نقصان ہی ہویا۔ کس طرح نقصان ہویا؟ نقصان ہویا، اک دن نی دیہاڑ پوری ضائع کیتی، دوئی گڈی پٹی آ پوری، سروس سٹیشن پر 1500 دتا۔ اچھا، سروس ناں جی۔ ہاں، سروس ناں 1500 دتا، 1500 ناں ڈیزل بایا، چلائی کونی۔ اوہو۔ 3000 نقصان ہوئی گیا۔ بہت بڑا نقصان ہوئی گیا جی۔ اساں تساں نے غم وچ برابر نے شریک۔ کیا تساں کی تے نہیں ہوئی گیا کوئی؟ نہ، نہ۔ بچی گئے ہو؟ ان شاء اللہ جی، چلو، اساں پر رکھنی۔ ماری اک گل یاد رکھیا، جدوں وی گڈی نویں کنو نا، مارا بس اصول ہوئی گیا، اے میں ذہن وچ بنائی کندا ہے۔ نویں جدوں زیرو میٹر کنو تاں او تاں ضرورت ہی، ہاں، کوئی نہیں، چکر نہیں۔ اگر کوئی چلی وی گڈی کنو نا، ہمیشہ اس نیاں سیٹاں ساریاں پٹو، تھلوں فرش تکو ہے انہاں نے پہلے، پتہ لگی جاسی تساں کی گڈی کتھوں پرابلم ہے۔ صحیح ہے جی۔ اے ہمیشہ یاد رکھیا۔ اے نہیں خالی اے تھوڑی جئی پٹی چیک کرو ہے، پوری پٹنی ہے۔ سو اس ویلے اساں موجود ہاں جی تھانے آلی روڈ ہے پر۔ اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی تھانے آلی روڈ، تے اس ویلے اساں موجود ہاں جی عالم مارکیٹ وچ۔ اتھا اگر تساں اچھو ہے، اتھا سارا ماحول جیہڑا ہے جی او گڈیاں والا ہے۔ اتھا گڈیاں نی مرمتی کیتی جانی ہے، ساریاں دکاناں جتنیاں وی ہین نا جی، او ساریاں گڈیاں نی کوئی سپیئر پارٹ ہے، کوئی مرمتی کیتی جانی۔ تے اساں وی اپنی اتھا گڈی آندی سی ہے، اے استاد لگے ہوئے کم کاج کری رہے جی۔ کم انہاں سارا ہن آلموسٹ ہی مکائی اوڑیا، سارا ہی کم مکی گیا۔ اے، تساں بیسیکلی کم کیا کرنے ہو؟ میں ریپیئر دا کم کرنا۔ جی؟ اے ریپیئر دا۔ اچھا، ٹھیک۔ اے ماشاءاللہ استاد ہن تساں چیک کرو جی۔ سارا انہاں سیٹ کیتا ہے، صفائی وغیرہ انہاں نے کیتی ہے نے۔ ہن کتنا کم رہی گیا اس نا؟ اے بس 10 منٹ دا۔ 10 منٹ ہور ہے؟ ہاں۔ ٹھیک ہے جی، ذرا اس نی صفائی وغیرہ ہوسی ہے۔ تے ایہہ سارا اے سی جیہڑا ہے جی او صحیح سیٹ چلسی ہے، تے باقی گڈی وی جیہڑی ہے جی او وی سیٹ رہسی ہے۔ خیر، اساں ہن اتھا کم شم کرانے آں جی۔ کیونکہ پاپے ہوراں کی اساں ڈسٹرب نہ کرنے، ڈسٹرب کیتا فر پاپے ہوراں جیہڑا ٹائم ہے 10 منٹاں والا، او ادھا گھنٹہ ہوئی جاسی ہے۔ اج تساں چیک کیتی ہے جی، 1960 نی دہائی نی، بہت ہی پرانی، لیکن خوبصورت اور بہت ہی پیاری حویلی۔ ایہہ حویلی بنتی ہے دادا جان ہوراں نے زمانے نی۔ تکو نا تاں تساں پتہ ہی نئیں چلنا کہ ایہہ حویلی بالکل ہی نویں ہے۔ اج کل اس طرح نے مکان تاں کونی بننے، اس نی ڈیزائننگ جیہڑی ایسی ہے جو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیاری سی ہے۔ اج کل جیہڑے مکان بننے، او سدھے سدھے بننے۔ اگر اتھا ڈاٹ وی بنوائی اوڑو نا تاں او ڈاٹاں وی انہاں کول نی بننیاں تاں نہ ہی سدھیاں ہونیاں۔ ماشاءاللہ، می تاں حویلی بہت ہی پسند آئی ہے جی۔ تے چوارا سی ہے، پورا ترے منزلہ چوارا سی ہے۔ تے اج کل چوارے جیہڑے بننے نا، او دو منزلہ بننے۔ تے انہاں نی کوئی مضبوطی وی کونی ہونی، سریا وی پیا ہونا، سیمنٹ وی ہونا، چنائی وی سیمنٹاں نی ہوئی وی ہونی، فر وی انہاں وچ دراڑاں پیاں ہونیاں۔ پرانے دور نے مکان چوارے جیہڑے ہونے سن، او ہونے سن جی مٹی نے، گارے نی چنائی ہونی سی ہے، پر انہاں نی دراڑاں کونی پینیاں سن۔ اس ویلے کم جیہڑے ہونے سن، او پکے اور مضبوط ہونے سن۔ تے خیر، اج نی ویڈیو دوران کسے قسم نی غلطی کیتا گیا تاں معاف کرے، تے بہت جلد ساڑی خدمت اچ نویں ویڈیو نال حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔